Zoo siab hnub no kuv tseg ib hnub uas yog nyob hauv calendar lawm, hais tias yog ib hnub holiday tab sis mas yog hais tias lub seb sab hais tias cov peb hnov mas ntxhais hmoob sawv daws xav tias tej zaum yog ib hnub uas peb so li no ces yog holiday weekend peb so ces thiaj cia li ua Mother's Day ua ntej, tom qab me ntsis hnub holiday nyob ua calendar thiab ua Father's Day ces ua ntej me ntsis, no ces los ua ib zaug. Tiag tiag ces Mother's Day thiab Father's Day ces yog uas lawv, ua li hais tias lawv mas yog teb chaws tim no ces yog txhob txwm muab teev tseg ua rau ib hnub holiday tab sis mas txhua txhua hnub ces niam thiab txiv neb ob leeg nyob ntawm no thiab ua lub kaum rau peb sawv daws na ces yeej yog txhua txhua hnub ces yeej yog ib hnub li, xav kom neb muaj txoj sia ntev dhawv rau peb sawv daws nyob xwb. Ces ua li hais tias kuj npaj tau me ntsis no rau peb noj ua kev zoo siab rau, ua li hais ntawd mus ho muab Mother's Day nco rau ib nyuag lig me ntsis qhov Father's Day ua ib nyuag ntxov me ntsis li no rau neb ob leeg no. Saib, muab rau ib na, yus hais peb los. Ntawm no kuv ua tsaug rau kuv cov tub cov nyab thiab tus ntxhais tus vauv tag nrho kuv cov me nyuam tib si na. Tub nyab ces kuv peb txwg tub nyab, ib txwg ntxhais vauv, ua tsaug rau tag nrho nej sawv daws tib si. Nej tseem txhua txhua xyoo nej tseem nco qab ntsoov niam thiab txiv hnub. Ua li ntawd kuv ua nej sawv daws tsaug. Dhau qhov no mus lawm, uas kuv hais rau nej cov me nyuam hais tias kom nej ua lub neej nyob nej sib sib hlub na. Koj niam wb ib xyoos laus lawm zuj zus, wb tsis nrog nej nyob mus ib txhis, nej sib sib hlub mog. Wb lub qhov muag qis no wb thiaj li tso siab na mog. Luag tej luag yuav zoo li cas los kav liam luag, nej cov me nyuam nej sib sib hlub na. Es kuv hais li no rau nej cov me nyuam xwb, nej ua ib pluag rau wb ua niam ua txiv noj los yuav tseg txhiab pua pluas rau nej cov me nyuam mog. Nej yuav khwv me los tau ntau, khwv ntau noj tsis tag tsis coog lawm yav tom ntej na mog. Es kuv hais li no xwb. Tsis muaj dab tsi hais, zoo siab heev uas hnub no nej tseem nco qab txog Mother's Day, Father's Day, es nej tseem ua ib qho zaub mov me ntsis no rau wb noj, es rau peb tuaj koom ua ke. Es zoo siab heev rau nej cov tub nyab thiab Maiv thiab Vauv nkawd, es tsis muaj dab tsi los pauv tau, zoo siab kawg li os. Es nej xyoo ua rau wb, wb twb tsis muaj dab tsi rau nej, tsuas yog hais lo lus ua tsaug quav rau nej xwb, nej cov tub nyab ntxhais vauv txhob tu siab nawb. Txawm tias wb los laus wb muaj mob, nej tsis ua los, nej tsis ua cas ua no ces nws yeej siv nyiaj. Nej tsis ua los wb yeej zoo siab tias tsuav nej txawj txawj sib hlub lawm es nej ua neej zoo xwb. Wb tsis xav li cas, es muaj los mam ho ua, tias tsis muaj los kav chawj, tsis ua los wb yeej tsis tu siab os nawb. Nim no tsuav nej txawj sib hlub es nej ua lub neej kom nyob laus nkoos li wb xwb ces wb zoo siab heev lawm, tsis ua los wb tsis tu siab os nawb. Zaum no ces wb los laus ces ib xyoos wb muaj mob zus, ib xyoos wb muaj mob zus. Tsis paub xyov wb yuav nrog nej nyob ntev npaum li cas los tsis paub es, kom nej cov me nyuam txawj txawj sib hlub xwb os. Es nej khwv ntau los kom tau haj yam ntau, khwv me los kom tau ntau xwb nawb. Es hais li ntawd xwb os. Ua nej cov me nyuam tsaug uas nej tseem nco ntsoov wb txhua txhua xyoo es ua rau wb nawb. Ua Mother's Day los yog tsis hais npaws tes los yog tej ntawd nej tseem nco ntsoov es ua rau wb es ua tsaug. Es li ntawd xwb os. Es kom nej cov me nyuam tsuas muaj noj qab nyob zoo mus, kom nyob plaub hau dawb paug ib yam li wb xwb nawb. Ua ntawd os. Ua tsaug na. Ye, tas lawm. Ok, tas noj mov xwb lawm. Ua tsaug na niam thiab txiv na. Neb tej lus zoo, ua tsaug neb foom tej lus zoo rau peb. Rau mov noj xwb lawm, nws ntxawm Vwj Roos yawm txiv tuaj koom peb. Tiffany. Ces cov niag me nyuam lawv nyob pawg lug tom no xwb. Hi Layla. Hi. Claire, let me see you. What are you doing? Oh, Grandpa cry. Oh, Grandpa cry so bad. Oh, are you so sad? Don't cry, Claire. Why is she crying? Grandpa's so sad. Where's Paulina ne? Where's Paulina ne? Summer. Summer. Paulina ne? Peb rau mov noj. Thej Koob, Thej Koob, Thej Koob, Thej Koob. Hais seb hnub no ua tiab tsi na? Ib kaum hli thib 26. 25. Oh, ok. Ok. Tsib 25, 25 ye. Tsib hli 25, 2025 thiab na. Xyoo 2025, peb ua niam thiab txiv hnub rau niam pog thiab txiv yawg. Peb ua zaub mov ntau kawg nkaus li. Zaum no mas peb kawg tsau plab li. Thib peb tsi? It's ok, tshav kub no twb tsis noj, muaj ntsis txias ne. Thaij li no thiaj pom na. Niam, kav tsij noj, muaj tub muaj nyab tuaj ua rau yus noj mas zoo siab tiag yom. Zoo siab tshaj plaws, niam luag ntxhi tag kis. Niam wb sawv lawv tag kis no mas niam luag ntxhi tag kis no na. Yog, mus Pog, Pog koj muab ib qho rau Paj thiab no, Paj yuav noj thiab no. Muab ib qho rau Paj thiab. Thank you. Here comes Summer. Grandma help you. No, egg roll no, kab yaub no. Kuv tsis tuav, no muab rau Paj. Kuv nyob ntawm no na, tshav kub kub hnub no peb sawv ntxov ntxov los npaj tias tsis tau ua qhaub peeb li tab sis mas kav liam ntag. Tshav kub kub kuv twb tsis npaj ces kuv thiaj ntoo kaus mom ua teb no. Saib seb puas pom kuv, puas cim tau kuv, qhov no kuv tsis ua Meskas li, puas pom kuv zoo nyob hauv no. Ib nyuag roos ib yam muaj ua rau ntxoov. Ces li no thiaj pom kuv tus thaij thiab, tsam ib pliag ces tsis pom kuv ces kuv ho tu siab thiab. Thaij me me li no kom pom thiab ces peb yuav noj mov lawm lauj. Noj mov. Tab tom noj mov zom zaws. Xav mas koj noj mov puas qab? Yummy. Yeah. Ooh. Stay where you are. Want another egg roll? Yeah. Because MJ don't want it. Mommy just got egg roll. For the one that I was crying yesterday because I didn't give her egg roll. They got this really cool. She's like, you can take them out. Egg roll tomorrow. Claire, what are you doing? What are you doing? You trying to get ice? Look at me. What are you doing? You trying to get ice? Turn around. Let me see you. Are you so pretty? Turn around. Wow. Ok, bye bye. Bye.